Byron Guaján, paypak kuyashka warmiku Verónica Reynoso sawarikunata paktachikushkamanta, kunanka ayllukuna ishkantimanta tantanakushpa, shamuy sumak kawsaymanta rimaykunata chaskichishpa, kunan chaykunata paktachikripan. Estamos en matrimonio indígena en la comunidad Topo Grande. Los novios, Byron Guaján, Verónica Reynoso. Los padrinos y ñaupadores, las familiares de las dos partes, va a dar la bendición con sus consejos para buen vivir. Mishik, ñuka partemanta tukuy shunkuwan Diosolpagui nipani, y kaypi wampra wawakunata ña misakuta uyachishpa sakipankichik, maski kaymanta wichaykuka maski shinallata chapashpa rikushpanti, maski kikinkuna ñankuta rikuchishpa, chay alli kapankichikman, paykunapash sumak kawsaykuta charipachun. Chaykuta ñuka partemantaka nipani, shinallata tukuyllata, tukuyllata ñukanchikta Tayta Diosito bendecishka kachun. Ñañita Clarita, mamita, kapanchik. Shina kapan, taytaku. Bueno, imasha nikupani, Tayta Diosito, Diosolpagui, ñuka partemanta ashta hatun tukuy shunkuwan yupaychani nipani, agradecini nipani, kaypi ñukanchik wampra wawakunata ña misakuta uyachishpa sakipashkanki, Claritaku, maski kishpichiway imakuta faltakuna, ya, maski rikunakupanchik, maski tukuy shunku agradecipani, hija. Tayta Dios bendiciashka kapachun, shinallata kawsaykamanka tuparinakushun, ama chinkapankichik. Shinapak, shinapak chinkapankichu. Pukpuk chaspiripashun. Albertico, ñuka partemantaka kaypi ashta ñanta molestashpa kanchik, pinkaypak maski kishpichiwanki, kunanka ña zafashpa sakipankichik, Diosolpagui, maski shinallata imakupipish tantanakushka parejuku, muntunllaku imakupipish tukuyllaku kana kapanchik, como familia, aylluku cuenta, kunanka tukuylla shuk yawar, shuklla yawar kapanchik, tayta Albertico, tukuy shunku agradecini nipani, pagui, Tayta Dios bendiciapachun, en nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo. Siempre rikushpa, cuidashpa, ishkantikutallata consejashpa ayudawanki, por favor, chayta mañapani padrino, compadriku. Chashna alli ñankuta ñukanchikkunatapish ayudawanki, por favor. Usharishkakunamanka rikupashun, compadrikulla. Pay. Ya, pay, pay. Dios pay, agradecipani ashtakata, ñukanchik wawkipurakunata ayudawanki hapishpa alli ñankunaman orientankapak. Kunanka kaymantaka wichay cuidashpa ayudaway ñukanchikta ishkantikunata alli ñankunata katichishpa y Suerte, suerte. Katichik, katichik. Shinchi kanka, pero ayudarichik, ayudarichik. Mamita, ayuda. Tranquilo. Mamita, ayuda. Bendiga, que les vaya bien, mañana nos vemos todo donde De aquí para arriba, es como mi sobrina, por favor, y estarán muy bien y vivirán bien. Lo que dijo el padrecito cumplirán. Y por favor, y padrinos son en tus brazos y con ellos conversarás y cualquier cosa, por favor, no negará a mi hermano. Diosito le ruego, por favor. Diosito bendiga. Diosito que cuide. Gracias por esta felicidad para mi hermano. Gracias por estar junto a él en las buenas y en las malas. Que Diosito les bendiga, le colme de bendiciones y muchos sueños por cumplir, que se cumplan con todos los hijitos. Y que seas bienvenido, siempre estés en contacto con nosotros, con todo el respeto y con todo el cariño para toda la familia. Gracias, mija, y que te vaya muy bien. Gracias. Kunan kay wawakunataka karupi kashpa tayta mama tukushpa rimamushpa ima, ñaski imakuta kashpapish controlachipankichik. Chaykutalla ñaski rogapani. Y cuidashpa kapankichik, kikinkunapak makikupi quedapan. Willachipashun, parlapashun. Chinkashkamanta, kunan kikinkunapak makipi kidapan, churita cuenta cuidapan, kayamun. Allikuta ñawpaman katishpa kapachun yuyayta charipani, imamantapish mañapasha Diosito bendiciapan. Tenemos que olvidar y seguir adelante. Eso por mi parte, y con todo cariño, con todo el respeto del mundo, estamos haciendo lo que podemos y cualquier error sea disculpado y perdonado. Muchas gracias, Padre, Espíritu Santo. Amén. Amén. Sí. Ñawpaman alli ñanta katinki, hija. Diosito bendiciapanka, y ñukata señal del Padre, el Hijo, Espíritu Santo. Amén. Payacha. Pay. Pantarikuna kakpipash, ama hichupash, ama kunkapash, may karuman kashpapash, yuyarishpa imatapish, mashkatapash, ama kapash, chayta nipani ñukamanta. Maski wawakunata kunanmantapish chay paktaku rikushpa katina kapanchik, kumari, shinallatak imapipish pantarishpa, ima kakpika ishkantiku ñawpaman allikuta katichun, consejokuta karana kapanchik, kumari. Ari, chay shinapacha ayllukunaka sumak rimaykunata karashpa sakipan, mushuk ayllu shamuk kawsaypi sumak kawsayta charipachun. Shinallata ashtawankarin achi taytakuna, achi mamakunaka ima llaki tiyakpipash yanaparinaman rimarishpa, riksichishpa sakinakupan. Escuelamantapish chay kumariku nishpa shina rimana kapanchik. Wawakunata de repente shina pantarishpa ima kakpika, ñukanchik parlarishpa derechana kapanchik, kumari. Van a ser los dos, para en lo malo, en lo bueno, cualquier cosita, siempre conversando y poniéndose de acuerdo los dos y cualquier cosa decidan y lo que sea. Y si están faltando respeto, cualquiera de los dos, lo que sea, me comunican, por lo menos para decir algunas palabras, hagan caso o no hagan, cualquier cosita siempre estarán en contacto con nosotros también, ¿vale? Pues bueno. Ashta imashti agradecipani ñukanchikta ashna cuenta urmashkamanta, y maski falta faltapish allikuta tiyaran, y kunanmanta wichayka ima otro, ima otro yashpapish. Y pues ahí con todo respeto que sí, bien, con mucha felicidad y ya está, ya todo eso, ya sois marido y mujer, ya cada uno así respetando de los dos lados. Por mi parte, solo eso. Ima kakpipish willachiwankiku, ima ishkantikuta rimankapak, cuenta urmanki. Faltawakuna kashpapash maski willachishpantik kawanki, hijo, ama mana kaytaka na willashachu yashpa ima ama purikunkichu, hijo. Imaku kakpipish willachinki, rimanki, hijo. Shinaku kapan, ña kutin allikuta warmikuwan portarinki, hijo, allikuta maykumanta kashpapash maski utsalla muyukunki, allikuta portarishpa, wawakunata kuyashpa, kimiriyakunki, hijo, ama mal portarinkichu. Chaytalla nipani. Ahora conversando para cualquier cosa, ambitos, compañero es para toda la vida, no es para un mes o para un año, es para conversar, compañeros, para vivir juntos, para compartir cualquier cosita, más que sea comido o no comido, tan iguales, junticos, donde quiera, eso nomás, ya sabes, ya. Llakumanta ña shamushkakuna compañeraku kapan, compañero kapan, ishkantiku allikuta kawsankapak parlarishpa, imakuta kakpipash, maski mikushka na mikushkakupash igualito, alliku. Chashnallata kawsashun, ama piñanakushpa. Shunkumanta yupaychapanchik kay unancha karaykunapi, shamuk kawsaykunamanta, rimaykunapi paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka runakunapak sawari. Ñukanchik runa llaktakunapi chay shina kawsaykunata charishpa kapanchik. Kashna rikcha rikchita kutin shuktak pachakunapi apamupashunmi. Allikuman yallipankichik. Agradecemos por haber estado con nosotros en este sagrado matrimonio indígena.